dauh dauh hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc Tin-Hungh daaih la'yangh meih caux yie buatc nyei daaih duqv buo nzunc daaih heuc wuov Saa^mu^en, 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 kungx laaic duqv Elii hnangv. Liuz Elii ganh yaac mv hiuv, nqa'haav nzunc nor ninh hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh heuc Saa^mu^en, Saa^mu^en mv hiuv, mv baac ninh hiuv aqv. Hnangv nor ninh caux mbuox Saa^mu^en, Da'nqaang mingh bueix jienv aqv. Se gorngv ninh aengx heuc nzunc nor, heuc meih mbuox ninh gorngv, Ziouv aac, gunv gorngv waac duqv nyei. Yie, meih nyei bou, ih zanc baeng m'normh muangx jienv. Tin-Hungh maiv gorngv waac caux mbuo, zuov taux mbuo baeng m'normh muangx jienv ninh. Hnangv nor cingx daaih mbuo jiu-baang doic naaic, mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, mingh taux fin-saeng zunh doz, mbuo ndiev yaac mangc naaiv mangc wuov, mangc mong lo haaix, zorqv mbi phone lo haaix daaih mangc zatv naaiv zatv wuov naaic, mbuo liemh mv baeng m'normh muangx, Tin-Hungh dorh haaix norm ziangh hoc, Singx Lingh dorh haaix norm ziangh hoc gorngv waac bun mbuo oc. Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac daaih jaaix jiex cin diuh jiem oc. Tin-Hungh mv oix la'guaih gorngv waac guangc wuov ndau. Ninh gorngv waac oix mbuo gengh baeng m'normh muangx, buatc mbi m'normh zaeng duqv waac zuqc aqv. Ninh cingx daaih gorngv dapv naaic. Hnangv deix janx ndiqv mborn, zoi mborn nor. Janx ndiqv mborn naaic, ninh mbuo mv la'guaih ndiqv, zuov taux ninh mbuo buatc tiux taux dongh buatc ndiqv duqv bieqc aqv. Buatc mienh dangv zuqc oix nzunc hnoi ninh mbuo cingx daaih ndiqv ninh mbuo mbaanh bieqc wuov norm, wuov norm wuov, ninh mbuo gonx wuov, ninh mbuo laatc gaengh wuov. Mbuo zoi mborn yaac fih hnangv nyei, mv la'guaih yiem haav zoi, zuov taux ninh mbuo mangc buatc, buatc wuov ninh mbuo doix-diuc gu'nguaaic wuov norm lauz wuov, ninh mbuo cingx zoi mbeu mingh ndortv norm lauz gu'nyuoz wuov. Tin-Hungh ninh zoi waac, Tin-Hungh gorngv waac caux mbuo, oix buatc mbuo baeng m'normh muangx jienv. Hnangv nor Saa^mu^en cingx daaih, wuov, Elii cingx mbuox Saa^mu^en gorngv mbuox, gorngv aav dangh haiz ninh aengx heuc nor, mbuox ninh gorngv, Ziouv aac, meih gunv gorngv duqv aqv. Yie, meih nyei bou, baeng m'normh muangx jienv aqv. Gorngv naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh tiuv mbuo mbuoqc hnyouv, yienc mbuo mbuoqc nziu, tiuv mbuo benx siang-mienh, bun mbuo maaih siang-maengc, guangc loz-maengc naaic benx Tin-Hungh nyei zingh en. Mbuo ih hnoi se hnangv nor duqv Tin-Hungh zingh en daaih benx Yesu mienh. Longx haic oc. Mbuo mienh muoz-doic oix zuqc longx-longx hnamv taux. Yie nziex maaih deix meih mbuo muangx jienv naaiv mv baac mv gaengh duqv taux Tin-Hungh heuc meih hnangv heuc Saa^mu^en nor. Mbuo dauh dauh sienx Yesu daaih naaic, maaih norm hnoi mbuo ganh zuqc daux gaux. Mbuo ganh oix zuqc a'hneiv nyei zieqv duqv gorngv yie haih daic nyei. Yie daic naaiv gengh maiv zieqv Yesu yiem nyei maengc. Dieh dauh mienh sienx Yesu daaih hnangv naaiv, naaiv fai? Mbuo maaih deix sienx Yesu daaih mv hnangv mbuo naaiv hnamv Tin-Hungh gorx, mbuo yaac cingx ganh maiv haih hnamv Tin-Hungh. Fongc horc ninh mbuo yaac siev duqv bun gorx, ninh mbuo maengc yaac siev duqv bun gorx, daux gaux ziouc yaac siev duqv bun gorx. Buatc ninh mbuo maengc tiuv mi'aqv, diuv yaac mv ceix aqv, zinh ndaangc hopv diuv nduqc henv, zinh ndaangc hienx auv hienx nqox nduqc henv, ih hnoi haih guangc duqv ndongc naaic longx naaic, oix zuqc maaih diuc mbuoqc horngh nyei sic cuotv bun ninh mbuo. Ging-Sou borqv jienv gorngv jienv mingh gorngv, yaac mv gorngv taux, mv baac gorngv deix nyei lorqc, daaih caux jienv Tin-Hungh bieqc daaih dongh wuov Saa^mu^en gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie meih nyei bou muangx jienv, gunv gorngv aqv. Tin-Hungh sux bun ninh muangx taux Elii nyei hmuangv doic. Elii nyei buonc mbuo yaac zuqc hiuv duqv. Elii ninh zoux domh sai ong, mv baac ninh bungx ndortv. Ninh maaih i dauh dorn, maiv ziangh horngh, bueix m'sieqv dorn dongh naaic daaih fu-sux zoux bou, fu-sux singx dinc naaic. Yaac ninh mbuo daaih buov ziec nyei orv, mbuo mangc longx jiex daaih faaux. Nqa'haav mv bei mbuo mangc jienv mingh. Wuov mienh buov ziec mv gaengh ziangx, mv baac ninh mbuo daaih oix daaih zorqv orv nyanc aqv. Zoux duqv cei gorx, zoux duqv hnyouv sie gorx, ei jienv leiz nor, ninh mbuo zuqc buov ziangx, buov ziec Tin-Hungh nyei buonc liuz, zengc mbuo nyei buonc mbuo cingx daaih sai mienh cingx daaih zorqv nyanc duqv. Ninh mbuo daaih zorqv ndaangc buov ziec mv gaengh ziangx, mv baac ninh mbuo daaih zorqv orv, longc haaix deix wuov, wuov longc hatc maaz, longc hlang dauh zorqv duqv mingh nyanc aqv. Baamz zuiz Tin-Hungh camv gorx. Liuz aeqv, Elii gorngv nyei lorqc, ninh gorngv duqv donx haic, ninh gorngv duqv suonc haic. Ninh gorngv mbuox ninh dorn mbuo, O dorn aac, meih mbuo fungx nor zoux, naaiv zoux daaih, mbuo zoux daaih mienh douc deix nyei waac naaic mv kuh muangx aqv, deix niaa zuqc dingh mv duqv zoux aqv. Ninh mv baac mbuox ninh dorn mbuo nyei, mv baac yiem naaiv Tin-Hungh yaac dingc ninh zuiz caux jienv. Ging-Sou gorngv ninh mv dingh ninh dorn mbuo. Ninh gorngv nyei, mv baac ninh dorn mbuo, ninh wuov maiv dingh baamz zuiz, ninh yaac maiv zoux yietc diuc jauv dangv ninh dorn mbuo wuov baamz jienv zuiz mingh nyungc. Tin-Hungh liemh baac ninh nyei zuiz njiec nqaang mbuo buatc, ninh dorn, i dauh dorn yaac zuqc daic, ninh ganh zuqc daic. Ninh mbuo nyei douz zong maiv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh laengz gorx waac, mv baac Tin-Hungh maiv duqv zoux bun ninh mbuo. Hnangv nor cingx daaih haih nzauh nyei. Sienx Yesu mienh haaix zanc zorqv wuov, Yo^han Kuv Fienx Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, weic Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn fungx bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn ziouc duqv yietc liuz nyei maengc maiv zuqc mietc. Ninh mbuo zorqv yiemc Ging-Sou daaih duqv mingh nzamc, naaiv se Tin-Hungh laengz bun nyei waac orqc. Mv baac ninh mbuo mv jangx taux ninh mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv deix nor. Aengx mangc diemx Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh nyei maengc gengh zuqc tiuv, mbuo nyei maengc gengh zuqc yienc, mbuo gengh zuqc guangc baamh gen gan Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Ziouv Yesu zoux Ziouv nzengc, mv baac ninh mbuo sienx liuz Yesu mv baac daaih ninh mbuo zuiz nyei maengc, hmuangx nyei maengc, ninh daaih siemv duqv guangc zoux jienv mingh. Mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, yie gorngv mbuo mv duqv hnamv taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Yo^han Kuv Fienx Sou da'3 zaang 16 yiemc naaic, Tin-Hungh laengz nor, mv baac meih oix zuqc tiuv nyei, meih mv tiuv, mv benx meih mbuo nyei. Maaih camv mienh mbuo daaih mv tiuv, haih korv-fiqv haic. Mbuo mangc naaiv buatc Tin-Hungh laengz Ilai, laengz waac bun Ilai. Zoux sai mienh nyei douh zong benx yietc liuz, mv baac cingx ga'naaiv dingh mv benx yietc liuz. Ih naaiv mingh weic zuqc ninh mbuo jiez gorn baamz zuiz Tin-Hungh, maiv guangc baamz zuiz. Haaix zanc mbuo baamz zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz nyei waac Tin-Hungh yaac mv zuqc zoux ziangx bun mbuo. Tin-Hungh tiuv duqv nyei. Tin-Hungh nyei waac ninh laengz liuz ninh zoux bun mbuo, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc muangx ninh waac jienv mingh. I bung lomh nzoih laanh liuc leiz zoux yietc ganh nyei buonc cingx daaih haih bun wuov Tin-Hungh laengz nyei waac yiem jienv benx yietc liuz duqv. Aengx hnangv nor oc. Naaiv se nor, aengx Ging-Sou borqv jienv mingh gorngv, yiem naaiv miuc douc Tin-Hungh bun ninh nyei waac cuotv bun I^saa^laa^en Mienh hiuv aqv, weic zuqc Saa^mu^en, Tin-Hungh caux jienv ninh yiem. Saa^mu^en muangx waac Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv ninh daaih. Yiem naaiv yaac gorngv Saa^mu^en hlo jienv mingh, hlo jienv yiem sin sei yaac hlo jienv yiem Tin-Hungh mingh. Mbuo nyei sienx fim caux Tin-Hungh naaic nangh nyei, mv zeiz daic nyei sienx fim. Sienx fim caux Ziouv Tin-Hungh oix zuqc ziangh jienv, oix zuqc hlo jienv mingh. Mbuo daauh dangh jiez gorn sienx Yesu benx fu'jueiv, haaix tauv coqv yungz daaih nor, nyanc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac hnangv nyorx nor, mbuo yietc hnoi yietc hnoi jin-bieqv hnoi hlo jienv mingh. Mbuo mv zeiz yietc liuz yiem wuov. Maaih ziex dauh mienh sienx Yesu daaih, maaih deix sienx duqv 10 hnyangx, deix nyeic 10 lengh hnyangx, corc zinh daaih hnangv daauh hnoi sienx daaih wuov nor, maaih deix corc gauh namx hnyouv jiex naaic. Hnangv nor mbuo corc cuotv seix yiem mbuo nyei sin sei nor, daaih benx gu'nguaaz waaic hnangv ni. Yietc liuz maiv yangh jauv, za'benv faix njiec njaeng junh wuov, mangc norm hmien yaac cuotv siaam suqv suqv wuov, yaac beu jienv paav ormc nyei. Yie lorqc gorngv taux mbuo buatc Saa^mu^en hlo nyei, Saa^mu^en hlo yiem Tin-Hungh. Aengx Ging-Sou gorngv Saa^mu^en gorngv nyei waac maiv joux Tin-Hungh bungx ndortv. Ninh gorngv Tin-Hungh dengv nzengc ninh nyei waac. Yiem wuov jiex Ndaen mingh taux ndiev Mbetc^se^mbaa se wuov jiex dorngh wuov ndiev, mienh yietc zungv zieqv duqv ninh se za'gengh hnamv Tin-Hungh yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mbuo mv gorngv Tin-Hungh douc waac mienh, aengx zoqc yaac mbuo benx gorx Yesu mienh, bun ga'hlen nyei jiu-baang mienh, mv baac aengx zoqc mbuo ganh hmuangv doic, mbuo ganh jiu-baang, buonv deix jiu-baang, zieqv duqv mbuo za'gengh benx dongh wuov hnamv Tin-Hungh yietc dauh Yesu mienh nor, zuqv a'hneiv haic, Tin-Hungh duqv njang-laangc haic. Nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo nyei fu'jueiv jangx joux, zuqc daux gaux mbuo fu'jueiv duqv zoih yungz jiex. Tov Tin-Hungh daaih la'yangh ninh, bun mbuo fu'jueiv hiuv duqv se gorngv haaix dauh fu'jueiv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, ninh maengc mv gaengh tiuv, nziex meih ganh yaac mv gaengh tiuv maengc nor, meih yaac zieqv mv duqv, yaac zieqv mv duqv. Mv baac mbuo ganh duqv Tin-Hungh tiuv liuz maengc nor, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zieqv duqv nyei. Hnangv deix haaix nyungc nor, mbuo hnangv nor beiv hiuv duqv mbuo yungz, duqv Tin-Hungh zoih yungz, duqv buatc liuz Ziouv Yesu naaic hnangv deix nor, mbuo yaac yiem wuov lomc ndiev maaih nda'maauh camv nyei dorngx. Mbuo nyei dungz naaic mbuo mv guai bungx duqv. Nda'maauh mv lauh mv lauh taux nzunc laangz, ngaatc duqv dauh liuz nor, yietc douc nor mv daaih, mv baac aengx mv lauh taux daaih. Hnangv muonz dongh wuov mienh mingh haaix ndau nzuonx gorngv buatc nda'maauh caaiv jauv za'mienv waac waac nor, o, taux laangz fatv nor, naaiv muonz naaiv zuqc daaih heuc loh. Mbuo loz-hnoi maiv โทรศัพท์, heuc mbuo bieqc wuonx dungz oc, wuonx dungz oc. Nda'maauh caaiv haaix ndau bung jauv-kuv siang nyei nda'maauh taux aqv. Nzunc hnoi mbuo hiuv duqv naaic ging nda'maauh taux gamh nziex, korv-fiqv mbiv dungz nor, mbuo ziouc zorqv dungz, zorqv ga'naaiv dapv jienv dungz-njoh, dongh mbuo zoux daaih longx nyei, longc ndiangx hlo nyei, zoux dungz-njoh gapc gu'nguaaic longc ndiangx ndui jienv wuov, ziangx ziangx bieqc njoh mingh wuonx longx, zorqv ndiangx bangv longx. Hnangv nor nda'maauh taux daaih mingh lomh dungz, lopc daaih lopc nyei, mv baac zorqv mv duqv dungz. Mv baac haaix buonc mienh haiz gorngv nyei, mv baac ndongc wuov mv duqv nda'maauh daaih mv daaih laeh nor, ninh mbuo ziouc daaih haih aqc haic, hmuangx aqv, lueic mv faanh aqv, hnamv daaih mv maaih lorqc nor, daaih dungz mv dapv bieqc dongh nyungc wuov domh dungz-njoh wuonx jienv naaic. Aengx liuz guaih cin ninh bueix ga'ndiev pangh ndiev, zuqc nda'maauh daaih ngaatc. Mv baac se gorngv haaix dauh buatc liuz nda'maauh za'mienv, m'dauh ninh nyei hnyouv gengh tiuv yienc nzengc liuz aqv. Mv baac dongh mv buatc nda'maauh za'mienv ninh ganh liuz haiz mienh gorngv wuov dauh nor, ninh yaac mv za'gengh ging hnyouv. Naaic yie haih gorngv duqv nyei jauv se fatv duqv ndongc naaic bun mbuo hiuv hnangv. Se gorngv mbuo mv hiuv naaic nor, yie mv hiuv duqv aengx longc haaix norm dorngx gorngv bun mbuo muangx oc. Caux hnangv mbuo mv nyanc jiex fan-ziu nor, mienh gorngv fan-ziu mbiaatc haic nor, mbuo yaac mv bieqc hnyouv yietc deix. Mbuo mv nyanc jiex norm gorn, loz-hnoi mbuo ngorc norm gorn, fu'jueiv hlo mv baac mv duqv norm gorn nyanc. Gaam yaac laangh gorn, mbuo yaac mv hiuv duqv gaam hnangv nor, yaac mv hiuv laangh hnangv nor, yaac mv hiuv. Buatc mienh nyanc daaih sic kuv gorx, nyanc liuz mbiec buoz-ndoqv nyei, mbiec buoz-ndoqv, mbuo daaih naqv wuom nzueic hnangv. Mv hiuv duqv ndongc haaix kuv yaac mv hiuv. Zuov taux mbuo ganh maaiz duqv nzunc norm gorn nyanc liuz, nzunc hiuv duqv loh, nzunc dien hnoi mienh gorngv nyanc norm gorn hnoi kuv mbuo hiuv nyei. Ih zanc naaiv mbuo mv gaengh duqv buangh Yesu nor, mienh gorngv buangh Yesu mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mbuo ganh duqv buangh Yesu yiem mbuo maengc liuz nor, mienh gorngv buangh Yesu, mbuo haiz mienh gorngv naaic mbuo hiuv duqv mienh buangh, buangh mbuo hiuv nyei. OK, nor se nor oc. Saa^mu^en nyei jauv se tengx mbuo ih hnoi hiuv taux mbuo duqv buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc mbuo. Baengh orn nyei oc.